Lekilal to xuk, hermanotak. Jun mensaje más. A ti k'ak'al tanali'e yak chik'opoj ta milenio. Ti milenioe. Sak k'u'tik chijk'ototik. Sak k'u'tik chak'botik kajvaltik ta milenioe. Pero li k'us ta jchantikon, alil slapel sakil k'u'ile buchlik tal. Mu me xbat anopben k'usuk k'u'ilal xoj ta lapel ti k'ak'al tanali'e. Total ta milenioe sak k'u' chi'ak'bun kajvaltik. K'eltik Eclesiastés 9:8. Eclesiastés 9:8. K'usi chal: Skotol k'ak'al sakuk me tavunik k'u'e. Sk'an laj skotol k'ak'al sakuk k'u'tik. Pero k'usi ora laj lap ti sakil k'u'il ne. Si k'elavil ak'u' mi li k'opoj ta bats'i k'u'ile. K'elokik li ak'u' k'usi kolore, lo me ik', lo me yox, lo me yan kolor. Pero mu sk'an kajvaltik mi jech pintotikotike. Sak laj sk'upin. Skotol k'ak'al sakuk me li ak'u'e. Xcha' tosal. Mu me jk'antik ch'abal smuyneb tavuni jole. Tsakot ta bats'i smuyneb joltik. Tsakot ta bats'i k'u'il, sakil k'u'il. Mu stak'. Qué tal ka'tik kabteltik mu spas permitir ne. Entonces k'usi k'u'ilal xk'opoj li'on. Mi ka'ibetik sjam smelole. K'usi k'u'ilal. Porke yu'un me chalap ti k'ak'al tanali'e, alapoj to ok'om cha'ej chbat to hasta k'usi ora. Vay ta abek'tale o mi xvik' avuni sat sta ti kajvaltike. Lapojtik chbat. Ba k'eltik li Apocalipsis. Apocalipsis 7 ep ta velta jchanojtik. Pero komo ja' jtematike tiene ke ta jchantik nuevamente. 7:13. Ti k'ak'al tanali'e sakuk avuni k'u'. Muetuk avuni jol, muetuk joltik. Sakuk k'u'tik. Hasta ke mi tal kajvaltik Jesukristoe. Juan teólogo jak'bat la. La xchi'nun ta lo'il, xi ti Juan teólogo, k'alal chil svisione. Ali k'elan xbusetik tal chik sakil k'u'ike. Juan, buch'u xana'. La xtak' ti Juane. Kajval, mu jna'. Mu jna' buch'u me ti k'eto yelan xbusetik tal sak sk'u'ike. Vo'te ana'oj, kajval, vu'une mu jna'. Tak'ab ta 14 ne. Ali le'e ja'ik me ti buch'u muk' xlubtzaj, muk' xchibaj, ech' tal ta vokolajel. Ja'ik. Sk'eloj sbaik chik ti sk'u'ike. Mu'yuk xik'ubtasik. I li' chal ne bu no' k'alal lik tal slapel ti sakil k'u'ile, li' xa chal ne. Ja'o la k'alal ay smal xch'ich'el ti jtojvanej jmanvaneje. Y jechal yauk. Jechal yauk. Ja'o ti k'alal ay smal xch'ich'el ti jtojvanej jmanvanej. Bueno, buch'u no' sjak' tajeke. Ti k'alal mu'yuk to xvulem Jesucristo ne, k'usi la slapik o la spakik tal o k'usi ak'batik sk'u'ik ti yantike. Otro jun mensaje mi ja' la jpastik, la jak'ilantike. Vu'une jna'ojan bu ta ta'il juju' ti uktajun. Entonces li' une chvinaj un. Ja' la ti buch'u muk' xchibaj ta vokolajeletike. Sk'eloj ti yuni k'u'. Desde ke la xch'un ti kajvaltike, la xch'un ti jtotike, yu'un lik sjel tal ti skuxleje. Entonces también ta Apocalipsis 19. Apocalipsis 19, verso 8. Xi chale. Ak'bat la sk'u'ik o la yak' k'u'tik. Porque smakoj skotol. Ak'bat la sk'u'ik. Pe ti k'u'ile mu la xtabaj ta be yutsil. Lino fino xi ta kaxlan k'ope, mu xtabaj ta be yutsil. Mu'yuk bu ta tael ta manel li' no' tsba banomile, mu'yuk bu ta tael. Mu'yuk bu xchone. Pe k'usi ti mi mu'yuk bu ta tael ne. Li' tstak' ne, ti sakil k'u'ile, xi ta verso 8. Ma'uk no'ox sakil k'u'il y mu'yuk bu xtabaj tu je' no' to yol. Porque hasta xojobinaj, xojobinaj la ma ti k'u'ile. Mi ava'ibe sjam smelol k'usi li'one, xi ta kaxlan k'op ne, xi chal ne: Porque el lino fino es las acciones justas de los santos. A ti va'i sakil k'u'ile ja' k'u yelan la skuxlejin ti vinike, li ants x'ech' ta sba banomile. Acciones justas. Sk'eloj sba, xchik' yu'un li kuxlej. ¿Bu lik tal? Ja'o k'alal laj sutes sjol yo'nton, sjel sjol yo'nton. Dios laj yak' sakil k'u'il. Xojobinaj k'u'il. Pero como ma'uk bats'i k'u'il chijk'opoj ne. Dios stuk ta xak'. El de Ezequiel 16 y su verso 9. Tey chata ta k'elel, tey ta jtatik ta k'elel k'u yelan. 16:9. Dios stuk ta xk'opoj. Dios stuk ta xal. Ta 9 xi chal: Laj pokot ta vo'. Laj spokotik ta vo'. Pero ma'uk li vo'. Pero ¿buy ti vo' taj ne? Dios pokvan. Mi lijk'opoj ta vo'e, k'u cha'al laj xa kaltik lejtene. A li palabra bautismo, ta kaxlan k'op li bautismo xlok' smelol sumergir. A li palabra bautismo, pasar. Entonces yu'un chij-ech', yu'un chijjelav. Li palabra bautismo yu'un chijmukij. Yu'un ta jkuxlejintik. Bautismo no me chijk'opoj tan. Entonces laj pokot ta vo'. Laj kech'esot ta vo'. Pero mi la apas investigar ti va'i nomás, ti va'i no'ox este te lavé con agua xie. Laj xa jchantik lejtene. A li ich' vokole también es un bautismo. Tienes que pasar, ta kaxlan k'ope. Ta'on xij-ech'. Pero ich' vokol xa. Oy otro jun. Vun k'u cha'al chkal chava, chvul ta jol ti k'usi xa jchanojtike taje. Mateo 20 jna'oj, verso 22. Xchibal. Agua mi lijk'opoje. Efesios 5:26. De paso, ta kaxlan k'ope, es que chvul ta jol y jna'oj te ta tael. Te chalbotike: Lavacro, pero de la palabra de Dios. Entonces mi lijk'opoj entonces ta lavamiento, lavacro no'oxe, para que xkich'tik lapbeltik un sakil k'u'tike. Ma'uk no' tajimol. Ep k'usi sk'an xjam jnopbentik. Kalojtik xa, jchanojtik xa ep ta velta. Bueno. Lavacro de la palabra, ma' ta Efesios 5:26, svun Pablo. Y así. Por eso yakal ta jk'eltik li' ne. Naka no'ox el lavacro mi lijk'opoje. Te lavé con agua. Pero a veces Chkich'tik albel de ke ich'an me vo', mu me jna'tik k'usi jelel akuxlej. Ich'an me vo', porke jech chal Marcos 16:16. Buch'u xk'ot ta yo'ntone, buch'u yich' vo'e, pues kolem ta xkom, pe buch'u mu'yuk x-och ta yo'ntone, ch'ayel me chbat. A bueno, tsakoj bi, chkich' vo'. Mo pi, ep k'usi sk'an un. Ma'uk no' jtos un. Porke mi jtos no'ox lijbate, ja' sbi. Naka t'uxubtas jbatik tal ta vo'. Naka no'ox bat st'uxubtas sba tal, yak' sba tal ta t'uxubtasel ta vo'. Ja' te peligro taj one. Entonces, te lavé con agua. Laj jpokot ta vo'. Laj jpok lok'el ti balalot ta ch'ich'e. Balalat ta ch'ich'. Dios chpokvan, ma'uk buch'u chpokvan. Ma'uk no'ox. Ma'uk no'ox. K'alal laj jpokot babe, mas patil ne, laj kak'bot aceite un. Kich'tik la pokel ta aceite. Te 10 chal ne. K'alal pokbilot xa lek ne, avich'oj xa aceite ne, laj laptik avunik k'u'. Pe ti ak'u' xtok ne ma'uk no' k'u yelan un, alak' vinba k'u'il laj kak'bot. Te chal tal un k'u yelan ti k'u'il one. Te xbat ta 11 one. Xyal one. K'elo, k'unk'un xak'el un. Ja' no' mi mu xachuk aba one. Ja' no'ox mi mu jotuk bat ta anopben ne. Porke li jlom one mu stak' a'yel k'usi cha'i, te xyal yajbatel ne. Mi stsak ta bats'i literal ne, jot o bat yu'un. Pero bautismo chijk'opojotik. Mi jam anopben ti li' one. Chkich'tik pokel xi one. Entonces, mi jam jnopbentik ne, tuje' no' lek un. Ich'om vo'e, ep k'u sk'an pasel, ma'uk no' jtos. La' xakiltik, hasta doktrina snitoj un. La' xakiltik un Efesios 5:26 ne, hasta doktrina chalbotik un. Sk'el sbak', hasta doktrina, porke mu'yuk ne oy jun peligro texto. Ba jk'eltik Zacarías, kapítulo 3. Qué tal, pero xbulbun chkom ti jol o'ntonal ne. K'u cha'al yo' chk'opoj ta sakil k'u'il ne. K'u cha'al yo' sakil k'u'il ne. Zacarías 3 y su verso 3. Ta svun Zacarías, pero ja' chalbat Josué. 3:3. A ti jun vinik jcholk'op, Josué sbi noje. Mu'yuk la smelol ti yunik k'u' to'oxe. Y melol ox un, jech lijech'otik tal. Mu'yuk smelol ti jk'u'tike. Pe komo laj xa jchantik nax ta Apocalipsis 19:8 ne, acciones justas, vestiduras justas, santo, lino fino, acciones. Mu'yuk to smelol ti skuxlej un cha'. Mu'yuk to smelol ti xch'iel k'opojel un cha'. Ja' ti vestidura ne. Mu'yuk to smelol ti kuxlejale, ti ch'iel k'opojel. Por eso Josué ti yunik k'u'e ja' la con vestiduras viles. Mu'yuk smelol, o yik'obal, mu'yuk slekil, yik'ubtasoj. Pero oy xa ta yo'nton un, oy xa ta stojol ángel. Te xa sk'elojbe sat ti ángele. Tsjam ti jnopbentik li' one. 4. Chi'ne ta lo'il un. Laj yal un. Oy buch'u pase ta mantal un. Lok'bik sk'u' ti Josué. Lok'bik sk'u'. Chlok'bat ti ba'i yun k'u', jun yik'ale, mu'yuk slekile. Lok'bik. Mi laj lok'bik one, chich' ak'bel sakil k'u'il. K'alal xa lapbil ti sakil k'u'il ne, Josué, k'elo me avil, jel ti avunik k'u' one. Jel sk'u' ti Josué one. Ta kaxlan k'ope xi chale: Mira, que he quitado de ti tu pecado. Ah, vestidura vil, vestidura manchada, vestidura común ta kaxlan k'ope. K'u'il mu'yuk smelol, k'u'il bonol, oy yik'obal. Vestido mi lik k'opojetik k'u'ile ja' ka ti mulil un cha'. Por eso k'alal yich' pokel ti vinik ne, li ants ne, Dios stuk ta xpokvan. Sk'el sba ta sdoktrina, sk'el sba ta santidad, sk'el sba xik xch'iel sk'opojel ta skotol ne. Laj kak'bot ta perdón. Laj ch'ay ta jol k'uk to yelan ti amule, k'uk sajal, k'uk yik'al, k'uk yelan. Laj ch'ay ta jol. Laj pok ti apoko' kuxleje. Laj pok ti amule. Entonces laj kak'bot jlik k'u'il jun to yutsil sakil. Ropa de gala. Gala significa hermosa. Que mu'yuk bu xta abaj li' ta sba banomil. Ja' no' Dios stuk ta xak'. Mi laj kich'tik ta k'ux, mi laj jk'el jbatik, mi laj pastik tuk'ilal, mi laj jel ti jkuxlejtike, hasta k'usi ora xtal ti Kajvaltik Jesukristo ne. Segunda de Corintios 5 y su verso 1 en adelante. Segunda a Corintios 5, 1 en adelante. Xi chiyalbotik on. 5, 1 en adelante ne, xi chal ne. Jna'tik lek. Como que chchukvan ya'luk malik ta 5e. Pero paso investigar avil. Mu'yuk xchukvan mi vo'ot la avak' ak'obe. Xi chal ya'luke. Jna'ojtik lek li jnatik li' ta sba banomile. Ta ora chbat li jnoptike, li jnopbentike. A, pe ja' li jnae. Ja' kalojtik li jnatik li'e. Bats'i na chbat anil, ali jbats'i natik ya'luk ti jnopbentik chal tsnope. Jna'ojtik li jnatik li' ta sba banomile xi ya'luk. Pero mi ava'be smelole mo'oj. Li jbek'taltik li' k'ak'al kich'ojtik li'e, sna' xk'a', sna' sok. Entonces, este tabernáculo, pues tabernáculo y casa hay diferencia. Casa bats'i na, tabernáculo ch'ulna. Pero ja' ono'ox un. A ti lek xk'opoj ne, ali jbek'taltik li'e. Se deshace. Ta la xtukij. En otras palabras, ti chtukije ja' ti mi vay li bek'ete. Pues ba k'a'uk ya'uk li jbek'taltik li'e. Ahora, pero mu xavul avo'nton. Oy ta yok ta sk'ob Jtotik Dios jbej jkomon natik. K'ucha'al yo' chk'opoj ta jkomon natik ne? Es que chk'opoj ta transformación. K'u yelan la apas aba transformare, ja' jech une chkich' pasbel transformare. Mu'yuk jeltos transformación ta jujun viniketik antsetik, sino que jun li transformacione. Por eso chalbotik li' une, te la oy ta yok ta sk'ob Totik ti va'ej komon natik ne, bats'i na ya'luk. Komon bek'taltik ne, porque jun chk'opoj ta transformación ne. Entonces una casa, xi, no hecha de mano. Mu'yuk la pasbil ta k'abal. Ta yan versión chale, no hecha de mano humana, xi. Ma'uk yabtel sk'ob jun vinik, sino que yabtel sk'ob Dios stuk. Bu oy? Te la oy ta vinajel. Te la oy ta vinajel. Li'e mu'yuk to me k'otem ta pasel un. Transformación me chava'ne, ja' to me tal Jesucristo por segunda vez. Verso 2. Mi jamanobe'ne, xi. Chava'i smelol un. Avo'ntonuk ava'i. Chak'upin, claro, ta jk'upin ka'itik, bueno, ta jk'upin ka'i. Ta jk'an ka'i ta jkuxlej ma' ti transformacione. Jk'an ka'i chk'ot ta jtojol ma' ti transformacione. Ta jk'an chijel, ta jk'an ma' ti solel jtaoj chk'ot ma' ti chjel ma' ti bek'ete. Pero oy cierto requisito. K'upintik ya'luk ma' ti solel. Chk'opoj ta revestidos li'une. ¿K'ucha'al ti revestidosne? Palabra revestidos te xano'ox li jk'ole. A partir del bautismo, a partir k'usi ora la ajel la akuxlej, ajol avo'nton, la ak'bat tal li k'u'il k'ucha' yakal chkaltikone. Sakil k'u'il, doctrina, santidad, ilak'an abautismo. La ak'bat tal li k'u'il. Mi alapoj o k'ucha' la xakalik liktal ta Eclesiastés 9:8. En todo tiempo sean blancos tus vestidos ne. Mi alapoj o ti k'u'il sak o, muk' xavik'ubtasne. Mi tal Jesucristo une, teke alapoj ti un sakil k'u'il vul staot une, ak'o mi vayem abek'tal un. Ak'o mi vayem jbek'tal jtakopaltik un. Pero alapoj o bat un k'alal vay ta abek'talne. Ak'bat tal otro jlik un. Ja' li transformación une. Ch-och xa batel milenio un. Sak ak'u' k'ak'al tana li'e. Mi tal, och tal milenio, mi tal Jesucristo une, ak' xi ti xcha'likalne. Porque sak vul stabot ti ak'u' la alap tal a partir del bautismo k'al ach'un Kajvaltikne. Ora li' stsutsone. Pe ja' to mi oy ak'u' vul staotne y mi sak one. Mi ik' xa avu'une o ik' xa ku'untik k'al vul ta lok'elne, mu me xak' jlaptik otro. Mu me stak' pasel revestir ma' tajone. Ik' ak'u'. Ik'ub xa avu'un. Y chak'bot otro jlikne, mu stak' un. Sak la chvul sta o ti kunk'u'tik xchi'ukne. Sak la tsta ti kunk'u'tikne, pa que chak' jlaptik otro jlik un, transformación un. Och batel milenio. Oy, sí, smelol. Jun, ti mi ik' xa vul stae, mu me xak'botik laptik otro jlik k'u'il k'alal mi vule. Otro jun. Mi t'analotik vul staotikne, ¿k'usi xk'ot ta pasel k'al t'anal xvul staone? Mu stak' xlap atun porque t'analne. Tiene que mi chak'an chalap ti sakil k'u'il ta dentro del milenione, yu'un me te chvul sta ti avunik sakil k'u' ak'bilot tal k'alal avich' vo'e, k'alal ajel akuxleje. Buy li chopolne, k'alal ti mi naka no'ox remojadito ta kaxlan k'opne. Mu sna' k'ucha'al ti laj yich' vo'e. Mu sna' k'ucha'al ti yo' laj sk'an yich'om vo'e. K'usitik ta pasel mu'yuk sna'oj, te chopol. Porque este, Hechos 3:19. De paso no'ox un porque jchanojtik xa epta velta. Ja' no'ox chtsak ka'itik k'us ta jnoptik ta jchantik li'one. Xk'opoj ta arrepentimiento. Arrepentimientoe yu'un chajel li ajol avo'ntone. Chajip li apoko' talele. Arrepentíos y convertíos. Convertire jun cambio. Convertire yu'un chjel total. Chjel snopben. Chjel skuxlej. Chjel ta k'elel. Tsots ma' yabtelanel tajone. Arrepentíos y convertíos. ¿Para qué? Para que sean borrados vuestros pecados. Y ti mi mu'yuk arrepentimientone, mi mu'yuk conversionone, mi mu'yuk ono jel, mu onoj na' mi oy borrado nuestros pecados. Mu na' ono mi yich' ayel. Ja' te li peligro tajone. Ja' te li peligrone. Porque oy me k'usi ta pasel chava'one. K'ucha' yo' taj ta tijel hasta doctrinaone. Epta velta kalojtik li Apocalipsis, de paso no'ox tok un porque nopojantik xa ti k'usi chakalbot li'one, li repetición. Kalojtik xa li Apocalipsis 12 verso 15. Ti mu chone que tspas representar el diablo. Ti mu dragone que ja' no tspas representar el diablo. La slok'es tal vo' ta ye. Buch'u ox ta xak' jik'abuk. Ja' la iglesia, la iglesia de Dios. Pero koltabil ta Kajvaltik. Ik'e batel ta desierto. Muk' xjik'ab ti antse. Tajne doctrinaetik me. La slok'es tal vo' ta ye ti dragone. Mu'yuk xjik'ab yu'un ti antse. Que la iglesia de Dios va a representar. Y bu bat ti vo'ne. La la sjam ye ti banomile. Ja' la te la stok' batel skotol ti vo' lok' tal ta ye ti dragone, ti muk'ta chone. Por eso k'elavil hasta doctrina ti k'ak'al tana li'one. K'u yelan ch'unbil en el mundo entero. Por eso mi lijk'opoj ta ropas blancas. Mi lijk'opoj ta lavacro, pokel. Mi lijk'opojotikone, yu'un tsk'an sk'el sba hasta doctrina. Tsk'an sk'el sba hasta su arrepentimiento y conversión. Yu'un tsk'an ta jk'el jbatik hasta la santidad. Pa que tsakal ti k'ak'al chaba'one yu'un chijk'opoj ta sakil k'u'il. Milenio xa. Pi yu'un chka'komtik. Por eso ta 3 ne. La xa kiltik, lek jamal un. Chalap sakil k'u'il mi tal Kajvaltik Jesucristoe, xi ta 3 ne. Chavich' ak'bel sakil k'u'il. Mi te oy o ti avuni k'u' alapoj k'alal ajel ajol avo'nton, lavojtikin Kajvaltik Jesucristone. Ak'o mi vay xa abek'tal un. Pero alapoj batel. Mi tal Jesucristone chak'bot otro jk'ol un porque te alapoj bat sak o lavuni k'u'e. Sak o li jk'u'tikone. Mu'yuk x'ik'ub. Y mu'yuk t'anal xvul staot un. Chak'bot otro jlik k'u'il un, lik xa me batel o milenio. Ja' mi jama ba jnoptikne. Última cita. Juan 3, del 3 al 5. Juan 3, 3 al 5. Capítulo 3, verso 3 al 5. Ep ta velta jchanojtik. Jesuse laj yal: Jamal chakalboxuk, ti buch'u mu xvok' ta ach'e. Mu'yuk la chvok' ta ach'. Vok'el ta ach'e, mi hermano, la xa kalboxuk. La xa kaltik. Sufrimiento. Li palabra bautismo, sufrimiento. Palabra bautismo, tienes que pasar, tiene que cha'ech'. Pero nacer de nuevo hasta en la palabra, doctrina. La xa jnoptik, la xa kaltik. Entonces muk' xa'ibe smelol también ti Nicodemone. Sk'an chavok' ta ach'. Buch'u mu xvok' ta ach'e mu xilbe sat Dios. Pero ma'uk no'ox jtos un, ma'uk me remojadito no'ox un. Nicodemo ek'e laj yal: Mu xka'i jset'uk ma taje. Mi ono'ox chi molun xa, mi chicha'och, chi'och ta xch'ut me'. Chicha'och ta xch'ut me' y chicha'vok'. Ma'uk bats'i vok'el. Sjambe smelol ta 5. Jamal chakalbot. Ti buch'u mu xvok' ta vo'e. La xa kalboxuk ti vo'e. Jay tos li vo' chk'opoj li Biblia. Vo' sufrimiento. Vo' palabra de Dios. Tiene que oy k'usi sk'anan pasel un. Mu jeche'uk no'ox ta jlaptik ma ti sakil k'u'il mi tal ta xchibal velta ma ti Kajvaltik Jesucristo. Mi mu'yuk xvok' ta vo'. Y chavok' ta vo' y chavok' ta espíritu. Mi lijk'opoj ta espiritune tsakal k'al ta jconcienciatik un. Snopbenal ku'untik un. Xch'ul Espíritu ti Diosne. Ni tilu. Buch'u ono'ox mu'yuk chvok' jech chak ta cha'tosne, mu xilbe sat Dios. Yo creo que xka'itik. Mu jna' mi o bu chukul lijkom. K'u cha'al ep ta velta chkale. Mi vo'otik o bu chukul lijkome, stak' to xijlo'ilaj. Stak' to xkaltik. Li' chukul ikome, li' makal ikome, li' muk' xtituje. Muk' xka'ibe smelol. Lo'ilajkutik. Ma'uk ta xkut jbatik. Ojalá que lava'ibe sjam smelol. Bel chabel, bijubtasel, chanubtasel akich'tik yu'un Jtotik. Ich'bik sbendición Kajvaltik. Lekilal ta vo'oxuk.